Taoh wo social media ni deing yo keha agreement khe ye viral ong ye tongmo no ro joto no nuh khna, ada le nuh ya pho no tongmai khna. Facebook, WhatsApp rao wo taoh wo viral ong ye tong ou, abo khe tma hing khe Damchara Jampui constituency ni Tipra Motha ni candidate bromna EM Bhaba Ranjan Reang. Bung Mizo convention rao bai keha agreement khe ou hing ye. Abo agreement khe tma hing khe TTAADC election no Tipra Motha paimo ong nang si khe Mizo rao no, brao no alada khe seat rinai hing ye abo rao wo soi yagmo. Abo ma no bung nuh ye bung Anando Bazar police station wo thanng ye FIR khe ha, abo khe fake bini mung bini reputation no nosto khe ani manai baoh ye khe mi hing ye. Akhe bodei khe viral khe nai brao no police rao naituhkhouh nai hing ye no police rao ni deing yo bung maiha bung pho no srai srai khe sa ye khnarimo rao no nrao kaham khe nai ye nailai di. Mane, aini bumung wo keha bro fake signature ye Mizo convention bai agreement khe mi ye. Acha. Ang bono viral khe tong ha ta. Kisu bro. Hing khe boni against o FIR ma khe nai. Karon khe bo kuno agreement omo hai khe tong ba, number one. Na seal tong ou, na witness tong ou. Kuno mathang kroi. Just aini nokli soi ri ha. Jairem Thema ni nokli soi ri ha. Abo bai ang no bodnam khe ha ta. Acha. Pura. Mo body nong kha. Omo agreement ni borok date rima khe February. February. Ano date se reject na. 14, 14. 14 no se. 14. 14 to 2026. Hari khe bising hari sa. Mane tman bo panda ma souhphai ni. Poila no hambai je nai tongnai rao no, joto lugo rao no ang poila bo media ni through te o ang keha message rin nai ou. Tini o aini against o je false allegation je khemo. Abo khe tma hing khe Mizo convention Jampui Hill bai aini Doctor Jairem Thema, secretary, mane, Mizo convention. Bo bai ang agreement khemo, MO khemo, sign khemo ni keha copy. Bo taoh wo sara Tripura wo viral ong tong ou. Je boro ma suya purpose khe, je condition of ma suya Tipra Motha Party jodi 2026 o power phai khe, borok ma establishment of Jampui Regional Council khenai hing ye semo tongo, tre kha khe nomination of TTADC, one member from Mizo community. Hing ye je ro brani demand point no ang agree khe mi hing ye, je aini false signature ye, je social media o viral khe mon. Bo ye tini o ang FIR ma khe ha. Ang kuno din bodima khemo kroi kho, Jairem Thema bai ang malaimo pho kroi, agreement khemo pho kroi. Ebong agreement boro sadharon brouh phom simai je agreement khe thing yo to seal signature to tongnai nao. Witness pho tongnai nao. Kuno maha pho kroi ro. False allegation khe ye, just aini reputation no kharap khe ni ye, kisu brouh negative thinker rao, ang no politically, mane, just matang khe nai bo ye, ang taoh wo kaham khe aini je reputation tongmo no nosto khe nai bo ye, je khemo. Abo ni bai ang betha khe tini o gingsa, mane, social media o phai ye ma sa ha je bodima brouh rao no immediate arrest khe ni ongthou hing ye thana o FIR copy, ang FIR launch khe ha. Boni against o. Je brouh culprit khenai ni against o. Chung culprit khenai no phone identify khe ha. Tobe ang abo officially taoh wo janai ya. Abo law and order tong. Borok no sanai. Borok jebabe samung tangmo, abo dunia o borok chongkhna, chung no asuh buka hing ye chongkhna, abo ni bai bo mungsa wngnai ya hing chong ye khe khna. Are pho lugo rao, joto lugo rao tini o sinai je spole sacha, spole juthai modi yo. Bo je viral khenai, bo je ang no reputation kharap khe ni chongnai, bo brouh kuno din kaham maya ebong kaham bekti phung ya, boni mind sob somoi no negative, somaj wo bodima brouh tongmo bai no chung leader rao bari khe khokchi ou, chung kolom kong ou, chung samung kaham tang ye tong pho no chini reputation no kharap khe ni hing ye borao sob somoi chung no dabai ye tongmo bai no, chung jesa kaham khe tang tong pho, chung chumai yamo ni karon no chini bru ni takhu rao no ang bono bono ma koi ou. Bodima brouh third class brouh rao no, third class mentality bodima brouh rao no accept ta khe di, bodima brouh ni kau no ta khna di, bo je viral khemo totally false, ang kuno din bodima agreement khemo kroi khou, abo ang fully confident ang sara ou, abo ni bai no ang FIR launch khe ou. Khe sir, tini boro je nung FIR khemo le keha suh ni individual name wo khe, keha suh ni mmung wo khe ye FIR rim de, mare khe keha suh NGO ni mmung wo rao khe rim de? Keha ni against wo keha ni mmung wo mention khe ya. To pho chung already identify khe pai ha. Abo khe nang ya. Je nai ni ma bo, je spo khe abo viral khe nai, abo bekti no se against wo se ang sa ou. Apho individual keha no pho ar khe sa ya. Abo ni bai je khe nai prothom suruat je spo rai abo brouh no arrest ong thou. Khakchang sir. Hambai.